Kementerian Perdagangan membantu anggaran sebesar tiga koma miliar rupiah pada Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin dalam melakukan revitalisasi Pasar Batuah yang berada di Jalan Veteran, Banjarmasin Timur. Dipilihnya Pasar Batuah yang diberikan bantuan Menteri Perdagangan ini lantaran kondisi pasar kada representatif wan mulai kada layak dijadikan sebagai tempat pusat perbelanjaan. Kementerian Perdagangan membantu anggaran sebesar 3,5 miliar rupiah pada Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin dalam melaksanakan revitalisasi Pasar Batuah nang berada di Jalan Veteran, Banjarmasin Timur. Kepala Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin, Ihrom Muhtesar, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Jumat, 31 Desember 2021, madahkan dipilihnya Pasar Batuah sebagai salah satu pasar tradisional nang diberikan bantuan oleh Menteri Perdagangan lantaran kondisi pasar nang kada representatif wan mulai kada layak dijadikan sebagai tempat pusat perbelanjaan. Di pasar tersebut terdapat sekitar 120 kios, bak, wan hamparan nang masih aktif digunakan oleh pedagang untuk berjualan. Menurut Ihrom Muhtesar, kada seberatan kios nang direlokasikan lantaran dari anggaran nang diberikan sebagian akan digunakan untuk perbaikan sebagian kios wan bak hamparan, jua penyediaan wadah parkir, kantor UPTD wan sarana pendukung lainnya nang kaya penyediaan wadah pembuangan ratik. Selawas masa revitalisasi, maka pedagang akan diulahakan wadah bejualan sementara. Menteri Perdagangan nomor 6 tahun 2021 itu terkait dengan tugas pembantuan. Jadi kita dapat bantuan dari Kementerian Perdagangan kurang lebih 3,5 miliar untuk merevitalisasi Pasar Batuah. Yang paling memerlukan bantuan ya Pasar Batuah, karena kondisinya paling tidak representatif sebagai pasar. Sementara ini kalau tidak salah 120-an, kalau tidak salah. Itu kios, bak maupun hamparan. Kios, bak maupun hamparan. Semuanya masih aktif? Semuanya masih aktif. Karena kita membangun pasarnya tidak keseluruhan, kita juga perlu tempat parkir, kita juga perlu tempat untuk sarana penunjang lainnya seperti kantor UPT, kantor kemetrologian, terus juga TPS sampah ya. Jadi tidak seluruhnya. Nah, nanti di tempat yang titik untuk dibangun itu kita bangun, di lahan yang kosong akan kita siapkan untuk relokasi sementara. Sementara itu, revitalisasi Pasar Batuah ini sebelumnya sempat mendapat penolakan wan perlawanan dari warga sekitar terkait pembebasan lahan. Lantaran dari luasan Pasar Batuah tersebut, sebagian merupakan permukiman warga, sehingga harus dilakukan pembebasan lantaran lahan tersebut milik Pemerintah Kota Banjarmasin. Progres proyek perencanaan revitalisasi Pasar Batuah ini akan mulai dilaksanakan pada Maret 2022.